Paraga bali de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalangu. Pada pa bata ranga ya pulu ni Mauri mala de kata habai. O Mauri, di malang wi maka bamu dutu daki ma ta lara muruku ma. Na tangu na pahaga ma na mapakabanga ga meya na ati ma. Talanga na mapatuki danga gu o Mauri, taka talanga yala na mamalewo gu o Mauri. Bula na nau panamu pangala ki gama, tama pahalaku ya, na pabuhamu, na pamonam. Ya gama pamabuhang paramu ya na pulung, tulu gama, wai ngahu. Amin. Koda buha, na pulung na paranga ta rahna ya wala ta renungan Wasiat na judulna Poti bali na nangera di pawai. Na paita da ta buku Kejadian 35 paja 3 na mawina na linguna. Mai deka kata hagagu, kata lau ta Betel. Nyua ka kuulu pinu pahabayang, haga Mauri Ala na mahaba dirangu gen habayang. Talanga papaga na na hadira na na muruku gu, tangu na matulu ga ta lara na pahalaku. Koda buha, ainya na hatau mahalei na mapaeruku ya na bihi lep. Taka tidi kapata mune ka na layar na bana waiga ya na lep. Nga una bali na, kana peko waila muna layar na wen. Taka dana pia. Mula na noka, pamati bali ne ka na lep. Kana peko mari mule tuin. Mangkano hi ta ero bali ne ka na bihi ya. Ite gadun. Na layar na muruk bali. Ia bali ne ka bana pati ya na bihi lep. Na muruk dalu ta tano yala kali. Biha baraha ya na oja. Mula na na buatu na na muruku na pahalaku. Mula jala na na doku jala da. Ta pawiwut da ta dalu muruk. Tadi ne ka na muruk na mati di hapala. Na mahari na mdam ai Mauri. Na pulung na paranga ta rahna ya, panewi ne nangera ni Ala Ama. Pana palewa ya Yakub pana bali ta Betel. Padau na makaunga pana paraga anga ni nyo. Na Betel ya dati di yemeka nangara padau. Paka patada waine ya nangera na pana poti bali nangera na ni pawaine ya. Wina Yakub. Mai deka kata dia kata lau ta Betel. Ka kuulu pin pahabayan. Pin patau buha taka maragu. Duma ni Mauri na mahaba dirangu gen habayan. Damu na pahalawa walu tama pia. Na madutu ga ta lara na panamat. Na Betel, tadi ne ka padau pin papoti bali ne nangera di pawai ni Yakub. Yakub marai dawa na haka uda. Na kuru uman. Kadenga dawa na haka na marapu da panyabat. Pahawiki de. Namat bali de ka na lara na buha ni Mauri. Haga de ka Mauri bada habayan. Ia ya ka nangera ni Yakub pana poti bali na nangera ni pawai. Koda di buha, tuta dain yala na, pata poti bali na nangera ni pawai. Poti bali na nangera na, pata raha ya na paai na panamu ni Mauri. Mala de kata keri yala ya na huru pata ni Yakub. Pata poti bali na na muruk. Mala kata pataka ya na huru na pata da na makalu. Tada na pata namat ya na lara ni nyo. Tada na pata kadenga ya na madama padeng. Mala de kata buhangu kata riju pata keri ya na pabuha ni Mauri. Daingo ni Mauri bana pataka de na paai, na panamu nga moruku. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, rango ma ka na pulungu mu na mapanamu gama, kama poti bali nangera ni pawai ma. Balalu ngaram. Dai dangu ya na tada paai panamu mu lingia ma o Mauri. Mata kama idi panama naka gane ya na pabuha mu, na pamoda mu, duma na na moku. Amin. Ko lel buha, di nau na pulung na paranga ta rahna ya, na kata like, subscribe, pa di tada, ta udi. Amin.